Indinde haaneena'o. Dojjechi iiqqoon uumiyona doye xuruttunon xiishiyoch qiicco giibeetootunon Kafuguude doye yaabo arichitam. Barbare shuunee malleena'ona gurmaasheena'on kociyoona shuunooch giijjeetoommoch biibeemon Gobi dubbiye qeejjo arichitam. Kafuguude Geeshshi dubbiyoch xuggee mikkiree kexina'ochi fooramo imirikki xuggocha giitam. Addi dubbiyoch maci xuggo iiwoona moodeeloo tune diireete immina'o hanachish qannit haaneena'ochi indinde na'one. Waama diggoona beetote oogeetina shuchchatino ade dabbechinawo tanachish qannis goore haaneena'on yecha giddet. Haaneena'on yaabe Tsiyoon Taaddele wugeddim taane tookki agabon. Shiichoona kote taaneenawan no beshemmona. Dojjechi iiqqoon uumiyona doye xuruttunon xiishiyoch qiicco giibeetootunon Kafuguude doye yaabo arichitam. 2006 maareenatoch iiqqee xiishiye phiroon daammit 1900 dojjechina'o daggoche 320 keemina'o baach besho hakkoon yaaboch doye kechi yaabechina'ona dojjechina'ochi iiqqee qoppe shuune yungiree qoppechino gettitone. Antene Fiqaadich daakko beete. Doye xuruttunon xiishiyoch dojjecho keriyaani heeno beetootuno aricheham. Abina dojjechi iiqqoon uumiyoch meeti shuuraarena'o giibeetootunon Kafuguude doye yaabo arichitam. Doye daqqona yawu doye toommoch konjo ima shuune beetone. Konjo ima shuuneemmona doye xuruttunon gubbi wochi beet nabeena'o amsheena'one immo baremmona ikkinno doyechina'ochi iiqqee shappo. Guttunno wotta doyechina'ochi iiqqee shappo waato amshoonane immon wotta gubbotte ii ciichemmona dojjecho bindo iiqqecho tune inie iiqqoo shappiti doyechon bihalli beeto immon yawu qoppe ii danet hinnona natnatona ebiyaaf ichebe echetuwana wotta giisheche gooroon gubbotte ii hini qoppo gubbotte ii eche 2004 maareenatoch iche ii aroye hach ichiyanona. Dojjechi iiqqoon uumiyoch 2006 maareenatoch giit phiroona 323 dojjechina'o baach beshoch hakkoon doye yaaboch doye kechi yaabechina'ona dojjechi iiqqee uumiye shuune yungiree qoppechino gettitone. 2006 maareenatoba hin dojjechina'ochi boono dojji beet doye shaahona amommo ari inie doyechon boonish dojji beeto immon qoppemmoch 2006 maareenatoba dii 24 qoppo ichoye aaf 7124 marsu gette, marsu naayina'o, marsu geto amshoone, doye kechi supervisoreena'o beetete, doye kechi yaabechina'o woye rise memmirono yaabeto beete, እና dojjechina'o eboshi, 7124eena'o kobereechena areena'o daggoche batti batti uuche doye shaahona, doye kechi yaabechina'ona boono qoppiyemmoch mashaameti, mashaamo shakkeete. Mashaamo shakke ina uuche doye shaaheena'o hiddo beete, Ingilize noono beete, Amaarinyo beete, kitaamite saayinsoona hiddona bochi ikkoche ina uuche doye shaahoch koore phiroon daamoch 1900 asheena'o kobere ikkotetochena 418 beshe hegetone. Ebiche wotta doye hini shaboche eche beetone, koore phiro shaboche eche mano, shinnoche eche beetone. Hiyoche wotta doye kexoch hini dojjechina'o shuune beet ikkikke shuuneena'o beetete. Bushishochi doye iiqqoon uumiyoch boone shuune beet shuuno yeche beet maadere mizzana gette beeto aro hiyoche eche beeto ana. Eboshi gutto ikko tune ina shaboye besho deebi gaatane beshe sartifikeeto waa beeto. Ebichi hinnona 418eena'o kotetochena maadere mizzanon ikkochi kichimmona 323 dojjechina'ona doye kechi wulleena'ona ikkotte ina 323 asheena'o beshetete getone. Ebi phiro 2007 maareenatoocho dabbiemmo tunoon mallate tuno. Wondi 2007 daakkona wondi tagettet 70,124 kobarano itina'o ciya habedda hana goori goorona phiro ichemmo. Andotta qanno geddane no beeto hina ganoye gub phiro ichemmo ne bitu ne beeto, no ciinnemmona illa doye kechi, doye xurtine diho abiche bibeto immon ciino hakkehe parsantocho no wochi gaata amommi parsanto beshete immon no ciinnemmona ogichi aynikki betone. Hini hadur woraafo hallit moyo wotta gaawotone. Modele phiron bedda hadeji bigetana modele phiro shemme i bono dojji beti doye shaahonane boonish phireto, yaw asho tuushi ini dihi bito immon damaddamoocho ogichi imaggahe yachalla yo beete. Andotta taato doyeeto moch yachalla yoon qajjitone. Amocha geti gaata showo qeejjemmo hin doyoche kechito tunet qoodoch. And waa beeti no showe daqqo wotta cikki yachalla ya bushisho doyem huneto tonon. Wonna gaata bushisho dojjechoye maach doyon bi ari beet gommo aallon. And noye aaf doyechina'o qaddamine boonish waabeeto. Internetoche kindihete, barbare moyoche boonish daniye beet qoodoch, dojjechina'o bono qellooni. Bono dojji beet doyon wa i phire i dihogeto, moralocho oget maggobitunat qoodoch, gaawchi i qanni ina 2007 maarenatoch, ichem doye shaahena'on, qanni i, and no debeti daachon tuniya no mon, beshe daacho bonush debe mochi ta wocho beshi yon daqawabe. Phiron beshiyani dojjechina'ocho kotet kaatto beeto tunon tijjitono. Ikke hamona baach hin asheena'o dojjachete immi maacoch gi yaachemon. Diqqich, gutte nato keejje nato battecha, andi bonushi hin phiro bonush gi beet qoodoch, taato wonnechommon dihibon beshebon nooch bi halliem moyo aallone immi shalligoche keyiye, boneshiyo amoche ta dihito, ta nuuchoche shappa amoche ta dihito. Ta dojjabet doye shaahon, ta dojjechoye shappiyote immi gaboch giye, shemmo boonish qaawiye, guttinne guudo ichemmone, guttinne guudo icheta beshiyane dojjechina ogin, aroch dojjecho tune i qaxxalo hakkaachete. Keejjinno ba, keejjinne phiro ba, boonish tunemmo ham shoone, booneshich maxxanim booton qaawena, booneshich maxxanim booto dano qay gaatona, taato bi halliem barbare maaco beet qoodoch, qanni ina, ikinne mallo ichemmone, guttinne mallo ichemmone, guttinnoye gub, hin dojjecho, gutta kaallo phiro dihiye, dojjecho tune ina, shaaddo bi hakkane qoodoch, ogat magge moyo yaabe daqqoona bi waabet qoodoch, ebin ari ina dojjechina'o, boonish dojji beet doye shaahon gaawchi ari i, doyechina'och, qanno boonish qaawihe, hinicho and phiro 2007, ichem phirocho, ebichi hinnona qanni i womo boonish qaawihe. Tophiyoch mulle biyechina'ochi haddo daakkibe womoche tiitona meqqeqqoon gedo qaawmo tunon gettetem. Ebi mooshe toommoch Boongi Gabri Tsaadiq Shaawi ubbe hospitaaloch kice dawiyechino tunet Dokter Shimellis Ariti mulle biye malletena'ona giya beddim meqqeqqena'o toommoch biriyoon immitone. Biruktaawit Biraani geddeti yago beete dabbottabon. Gabre Tsaadiq Shaawi kice hospitaale Dokter Shimallis Arit mulle biyo wodde shaaho tunemmona, wodde kaallo no achoch daamon wuci beet kuxo tatona daamon wuco bi qajjimmona, weye daamo no achocho tatona daamo bi qajjimmona halle beeto tunon gettitone. Daakkona mulle biyo shagge beeto mulle tommoch beet daame wece kaatena'o hichemmona mulle biyo shagge beeto tunon biritone. Wodde kaallon mulle biyo idimo xuqqimmona waabeto tunetana ikkikke kaallon gurmaashena'ona bushishena'och shaggi beet biyo tunon gettitone. Mulle biyo shaggi beeto kolestirol woddemmona tunon gettichi uyon qayona, tumba'on cufe qayona, shuurarona, maamisha firontachona, mulle biyon quyo hakkemmo tunon tijjitone. Mulle biyo dawiye no showocha dicaano tunetana Tophphiye daqqona dawiye gutte hospitaaloch baach iche beeto tunon biritone. Dokter Shimellis maacco daamee xuu'oon dabbo, sukkuwaare biyoon dabbona ichche beet hajjoon tatona gawatona boono iiwoon quyeemmoch shalligichchitone. Barbare shuune malleena'ona gurmaasheena'on koociyoona shuunooch giije toommooch biibeemon Gobi dubbiye qeejjo arichchitam. Dubbiyo gurmaasheena'och shuune malloon halloona magge xugge showee qaatoona barit 1,452 gurmaasheena'och gaanniti xuggooch gofoona showoon beshi immi shafuroon gawaatite. Salamoon Tasammich shaqqo beetem. Qeche baaton geddit dubbiye inde qejjechino doono Taarraqeny Taaddese gurmaashena'och shuune malloon qechoch wodde yamoon yeshona ebi goye xaa'on imaadiyoch shaggitina'o tunoon gettitone. Shuunee yechiyooch yamaa'a woddoon shuunaabe no waati hinnoone beeto. Ciiroochilla yeerichi daaggoo tuleta hanaach no bulliyoona ebichi hinnoona danaa'a showoon imaadiye pirogiraamooch shaggetone getone. Ebinti mootun yoona guudooche waat ooge ibbeena'och beeteete. Bari bare ciinnimmi kuxina'o beeteete, boono beetocha hanaach showee imaadiye pirogiraamoon no kottiitoye gub qaxxitoona yaachin kotire shuunooch no giyemmi hinnoone beeto. Ebiye aafo ittoshina bari bare kaalloon xoobo halla adana yibbaataabe no waati hinnoone beeto. Kafi guude Biltsiginne Paarti gattee kooree kechi wulleenoona taate inde ceekkechino tunet doono Axinaafu Hayil boo qoodoona, ichet malloon gaachoona gurmaasheena'o shuune boono qelloon shaddemmooch shalligichitone. Dubbiyooche dubbiye qeejjechino, dubbiye paarti kooree kechi wulleeno, dubbiye yaabechina'o ubba hinich waataan asho aallone. Ubbe ashoone waato, guudoochen dubbiyoochen ittoshich ooga mallo beete immi shalligoone taa beeto. Immallo amoon itto geti gaata. Eboom wodda kuxo, eboom safarooch ebi aaf dana ariyaanon. Hinich gin koonjo imoona guudo beet yaabechina'o, dubbiyo beet yaabechina'o diggittine kuxo ittoshin oogiyoona shuunooch giye ittosh gaaccoo to danemmooch tuniyooch ubbe yaaboona hini waatone. Eboomon gommo bexxa'o, aaco bexxa'o, ebi aaf safaro giit kitaamitooch ebi womo aallon. Ittoshich mallo gaaminoone, ittoch ichet malloon ga'ochi gaacho ittoshich qaawihe immi shalligoone ta waana beeto. Dabbiyoona yibbaatoon geddit Kafi guude shuuno ariyo interpirayizoona industiri uumiye yaabe wulleeno doono Miiliyoon Hayili dabbimmoommon biriitone. Bari ashi waane gijje qaatoye maayi degee qaatoyina no kishooch beet gaanneena'on wochi ciiniresh nooch beet gaanneena'ona gaawe daachoo koberiye gaawe shaddo deewiye no kitaamiton shaddi no shaddiyemmoch no paarti kotiit kaattooche tiya ana no kishooch beet gaanneena'o ameena'one beet gaanneena'on bari ciinona ikkinne gaanno geto ashich bulla aaxxe gaanno woriganimmi gaanno showoone getone. No paarti wotta no kishooch beet gaanneena'on woonaanon gubbochaanon no gurmaasheena'och biichemmoch bi kotiit kaattoona ebich bedda hana no guudooch beet wodde dubbiyeena'och gaaminoona shuune be bi yagito tunetaana indittinoona wodde gurmaasheena'on yesho hakkim gaamini showe gaanno beeto no guudooche Gobi dubbiyoochiye. Gobi dubbiyo bi maac beet biichi gurmaasheena'och baach tuniyaanommon guudoye maac beet katamooche no tuneba bare dubbiyeena'oche waat gurmaasheena'och aaxxe gaannoon beshi imoona tiqqe'i kotiyoona gaawe daachooch bechooch wodde shuuno geddi be ichet dubbiyoone getone. Ikkuma 452 gurmaasheena'och showo beshiyooch hanaach decoona kottaani no beeto. Ebi geto wodde shuuno bati no shuunemmo beete, wodde daacho geto wotta allamoone, ciirooch hiniiche no danem yeeyon yecha ana gabiyooch kicha kemma ana no kiisooch bede gijjo no yeshi gaatenane getone. Ebich wotta and no ciinnet showo wodde daacho deewo hakkimmo katine gooroona wodde shaddo deewo hakkimmo. Ebich nooch ichemmona qallayo no qaawiyaache. Hin showo katine gooroona bare kitaamitooche keejja uddeqemo makiinoona sha'e ina hiniich waa'i wodde gaanno yechi ina natona gutte natona keejje natona wodde gaanno yechi wodde makiino keme ina wodde kedho haggi ina fooqo haggi ina hiniiche bareeno michi hammit dhaa'oone getone. Ebi laaf tuushano bee goora no waane beshe'i ashich ichet gaannoone. And wotta gooro wochi ina deewi no kishoob bi geddito no kishooch bi giimona wotta yiich bareeno gaannet gaannon shalligi beena shuunooch gimo no qaawihe, no shuune qocon shaddo no qaawihe, aabi bulla gaannoona kechemmo showe raggooche tunon digenee ariyo no qaawihe. Showo aalle asho ayero no hamba, showe no hamba, shimaajje no hamba, showo biich aalle gaatina amonna biich aallone getone. Ebich yiich baro hiniiche gaanne'i hammit showoone, michi bi gechi showoone. Xaa'oon imaadeetina'o daggooche ikkikkeena'o, ebe aaf goye xaa'oo boonooch aallo bi tunoona oogetommon irteebe yagitina'o boono tunoon gettichi, ichet malloon gaachoona shuune irtooche keyooch boono qelloon qannayitina'o tunoon gettiteete. Ibi aafi la goyo booto amo aalletena ta giixe kaattoch ta macha yaache. Gin tuneban ta goyo oogichi yanaachi hini sefere, taabe ta muna mallecho tuna oogicha galleto. Ibi aab guudda beetana, andini ta muna oogicha dubbiyoono galleto. Guudoche waatono, woraafoche waatino oogicha galleto. Oogicha qannit. Kote ta gochemmoch, quye beta kaalo bettune qoodooch ta gille daaggoona, kote gochemmoch oogicha dassatettan. Goyo goyire, aro be atikilto amoon hallire, hini nooye beshiye guudooch no raachemmoch, dubbenno kichemmoch, nooch maano michemmoch oogicha qannittanita. Dubbiye inde qeejjechino boo qoodoona, eb gafe pirogiraamoon boono halli beet gooroch, gurmaasheena'ochi qaate hinnoona tunoon gettit inde qeejjechino ciiroocheno dabbimmi wochoon beshitone. Gurmaasheena'o illa gafiye shuunon no shuuna bee gaata, ikkino boonochi beemmi hinnon shaddiyemna'one i beeti me shalligoonane. Guttino and noochi ireti beet noni tollo tune ireti beet beemmi aaxxon ketti yedaqqoch boonochi heeno kechemna'one i beeti time shalligo yecha ani boonoshin gafiyooch no beddeto. Ebich gurmaasheena'o maaco kuxire desh beet shachewo beete, shaaco beete, aabo beete, amiyo beete. Eb ireteena'oshin haa'iyoona, eb ireteena'oshin kuphe'i manji'i beshoona daachecho tunoyich qiicce'i shuuno booneshin qaawihe i beeti shalligoo ta waan beete. Eb daachecho boono tunemmoch wotta, daammi kubboch dufo baach tuniyano dubbiye taato bi geddi beet kuxiyan dega dabbo beete. Ebin manja ireesh dubbiye taato hammemmi hinnoone beeto. No baach tuniyanon, beegimmi kuxina'o guude daqqona waa i boono deggi beeti wodde degena'och beetete. Eb degena'on guude taato bedda hena dega dabbo geddi i gaachoch kaamona bi hammi beeti hinnena'o beeto tunet qoodoch. No kuphiye dabbiyem na'one, boone shiyo desha kuphere, shuunona boono beemmi hinnon shaddoch daachecho tuneti shuunon gabinona boono shuunemmoch wocho beshiyon qaawiyo. Xoobocho guude Biltsiginne Paarti gatte koore kechi wullenona taate inde ceekechino tunet doono Axnaafu Hayile indaakka guude hille qeejjechino doono Demmellash Nigusina moosho beqqim guudoona dubbiye yaabechina'o daneteete. Bare haanoch no beshemmona. Kaf guude Geeshi dubbiyoch xugge mikkire kexina'ochi fooramo Imirikki xuggocha giite. Xooboch dubbiye mikkire kechi shiritte agene shuune gawaate riiporto giddeta iyaatiyo giite. Dubbiye taate daniye haanoch Taamiraat Hayile. Geeshi dubbiye mikkire kechi inde yaa'an yenooneno doono Asiraat Alemay gettitoommon mikkire kexoo xuggena'och gawaate beet shuunena'on qoppoona dabbim kaattena'on kotiyo qaawummone itone. Xuggena'o boono shuune gawaatona aaf kechitina'one shaahanyon boono daammemmoch shalliga qannit boyye xoobo bi tunoon biritone. Geeshi dubbiye hille inde qeejjechino doono Kaasawun Gabri xooboochi danona bo geddit yibbaatona chiqeyachina'och yeeyona yeeyitino daakkemmoch woxiyaani qoppechina'och degona dabbona qaawummo tunoon malletechi. Dubbiyoon ejjoona teephe kilaastere daggi xaa'o tuniyoch kuphita shuune yemmone itone. Eb boyye xooboocha xugge mikkire kechi yaa'an yenoonena'o xugge qeejjechina'ona shuune shaaddiyechina'ochi shuune gawaate riiporto giddeta ihaatiyo giite. Eb giddet riiportona bekket kuphe ga'ena'on dabbiyona ebommon ire ga'ena'on tachona waammoch koonjo immi shuuno qaawummo tunono inde qeejjechino digenitone. Yaa'an yenoonena'ochi goge boyye xoobo mikkire kechi sheerona bo'etoommoch macco gamin shalligoon biyechemmoch ooge heenecho tunetoch ebin kuphi dabbiyo qaawihe itone. Emirikki xugge goye qoppechino doono Gaawo Qoccit boqo doona, eb xuggoch barbare ceeni made daachena'o kobiriyo hakketo tunon biriyona, uuchi yeeyo daadde becho meenona ejji daachena'on gamichona, gochi qeyachena'on gaachecho tuniyo hakkeyono biritone. Shaahanyona qoppeti xuggena'ochi shuune gawaate toommoch barbare qoyitena'o ichetena'o tunemmona, waammoch goge kaatton kotiyona injo toocite. Addi dubbiyoch Maci xuggo iiwoona moodeelo tune diireete. Diiriye shafiroch dubbiye hille qeejjech doono Habtaamu Alamaayi iiwe koore kechi wulleeno doono Mulgeeta Gezzahanyin daakka barbare kuxina'o dane qoodetete. Meerat Maammi. Taatona kotet kaattochekko macco iiwon quyeto tunemmoch degona dabbo tunemmona. Ebichekko xuggeena'on iiwoona moodeelo tuniyone. Eboshin gawaati bet dubbeena'o daggochekko Addi dubbiyo tunemmona. Addi dubbiyoch bet yaashimte xuggeena'ochekko Maci xuggone. Eb xuggo iiwe shuununa moodeelo tune diirete. Xuggon iiwona moodeelo tuniyoch shuunet shuune daggoche goreena'ona uumiye guuphina'och daqqon quyet qashe kexinon shuuno guude taacinon ukketa'o guude oppon qannayona shaahim shuunena'on boono gawaatiyonane. Iiwe gattona xuggo geddit kuphe shuuraaroch shiichuna bo galleton giddit Addi dubbiye iiwe koore kechi wulleno doono Mulgeeta Gezzaheny kicoona xuggoch beet uumiye guuphina'on iiwona moodelo tuniyoch wodde shuuneno dubbiye daqqona shuune beyagono biriitone. Eb shuuraro daachecho bi tunemmoch iiwe kellen oche kotti macce kuxino gamine shuuraron boono gedon mallete tulleno bareno ebiche doyon daamona boono xuggon moodelo tuniyo qaawi hitone. Dubbiyoch danebe xuggeno iiwona moodelo boono tunemmoch hakkim shuuneno konjo ema shuune beto tunon biriit Addi dubbiye hille qeejjichinona doye koore kechi wulleno doono Habtaamu Alemay eb diiret xuggo dabbim goorocho ebiye beshe shuunon shuuno qaawi hitone. Hille qeejjichino daakkona kitaamite iiwon quye toommoch shuunet shuunon bekki mooshenoche ikko Maci xuggoch shuunet moodelo shuuno tunon biriyona bareno ebiche doyon daamo qaawi hitone. Qaye gooroch xuggoch beet qashe kechi gaache hinno, beemi kechi hinno, agober wey tute gaache hinnona barbare iiwe paakejino beet daqqon shuune yaabechino guuddi qayetete. Qoyto immit macce kuxino boono immit qoytona iiwe paakejinon shuunoch heechuna biyon wushona boono qellon quyono tuneba barena'och dojjona boono qoodon kechi beetno tunon biriitete. Ogeetina shuchetino adee dabbechina'o tanachich qannis goore hanena'o ittosh dabbitina'on shaayete. Noona tokkitto yagoch oogicha gallata'on hanena'ona tokka Tsiyoon Taaddel yago gallat. Bareno adee qannayena'o dabbemna onay ittosh beet beetoch gallaami yago qaatito.